Boozhoo, Waagosh indizhinikaaz, miinawaa niwii-dibaadodaan noongom biinjwebinigewin. Nashke naa, gibagidinigoo da-biinjwebinigeyan giishpin dazhiitaayan owidi Maanazaadiikaang. Miinawaa dibendaagoziyan owidi Chi-mookomaaniwakiing, miinawaa gii-mamigaadesinok yo'ow biinjwebinigeyan imaa dibaakonigewining. Inashke naa, giishpin biinjwebinigeyan, mii keyaa da-nisidotaagooyan, miinawaa da-onabi'igooyan adoopowining. Mii keyaa weweni da-nisidotaagooyan, miinawaa da-naadamaageyan da-odaakeyan. Gidishpenimomin Maanazaadiikaang keyaa ezhi-biinjwebinigeyang. Apane giniiwezhiwemin, miinawaa giniigaaniimin owidi Maanazaadiikaang biinjwebinigeyang. Geyaabi giwii-izhichigemin. Nising gegoo gidaa-gikendaan jibwaa-biinjwebinigeyan. Akawe ji-biinjwebinigeyan, gidaa-biindigebii'igaaz. Gidaa-biindigebii'igaaz biinjwebinige-giizhigak, miinawaa mii gaawiin memwech da-diba'igeyan. mnvotes.gov. Gidaa-aabajitoon Anishinaabe mazina'igan weweni da-waabanda'iweyan gwayak dazhiitaayan, miinawaa da-biinjwebinigaazoyan. Miinawaa gidaa-biinjwebinige giishpin gikendaagwasinok gwayak endaayan. Nashke, gidaa-wiindamawaag endazhi-nibaayan, iwidi endaawaad gidinawemaaganag, gemaa awiya gekenimad. Mii eta go wiindamaw gwayak endazhi-nibaayan, miinawaa gagwejim awiya gekenimik weweni sa naa da-wiindamawaad gwayak endazhi-nibaayan. Eko-niizhing, owidi Maanazaadiikaang gidaa-biinjwebinige 46-gon jibwaa-maajii-biinjwebinigeng. Miinawaa gidaa-biinjwebinige mazina'iganing, gemaa gidaa-izhaa endazhi-biinjwebinigeng da-biinjwebinigeyan. Giga-bagidinigoo owidi Maanazaadiikaang da-biinjwebinigeyan ingogon iwidi ishkoniganing endaso-biinjwebinigeng. Gidaa-gagwejimaag ingiw wedaakejig iwidi endaayan da-gikendaman giishpin ayaamagak besho. Miinawaa mii gaawiin memwech da-anokiiyan apii biinjwebinigeyan. Nawaj gidaa-gikendaan gwayak miinawaa apii da-biinjwebinigeyan iwidi mnvotes.gov. Eko-nising, odaakemagak biinjwebinigewin iwidi endaayan. Nashke, mii ongow gidinawemaaganag miinawaa gekenimadwaa. Gegiin gidaa-inendaagoz weweni da-odaakeyan biinjwebinigeyan. Gagwejim enokiijig iwidi biinjwebinigewigamigong. Nawaj gidaa-gikendaan mnvotes.gov. Gidaa-inaabishkaage biinjwebinigeyan. Naadamaagen gegiin weweni sa naa da-mashkawaamagak biinjwebinigewin owidi Maanazaadiikaang. Nawaj gidaa-gikendaan mnvotes.gov.